Awa, kono hay fii seeɗa? Hay fii non jooni ka? Eyo. E, musidɓe an julɓe wonɓe ndaarde, depuis bimbi ɗen wondi e Nena Djiba, ko fottunoɗen e maɓɓe Madina, haa yawɗen yiwɗen ka ɓe woni ɗon, ɗe arduɗen e maɓɓe ka salon, ɗon anndi ko ƴettude Nena Djiba ka meɗen Madina tooɗe. C'était pas facile, vraiment. On rappelle aussi aux gens qui n'ont pas suivi la première vidéo, Nena Djiba ko neenira e meɗen iwɓe ka meɗen Fria, elle est âgée de 90 ans et quelques, donc elle n'a pas d'enfant. Donc, elle était à Madina, on l'a trouvée à Madina, donc on l'a pris en charge. Elle est prise par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Et voilà, c'est grâce à Tante, mi wallo Nene. Ah. Voilà, on a pris la charge avec, grâce à Tante Mariam Folly, on est venu avec la maman au salon. Voilà, et l'habillement aussi a été acheté par Tante Mariam Folly. Tante Mariam Folly, albarka moɗon, ça a été acheté à 800 000 francs. Mais weltanike on, yo Allah wuuro pay ko waɗa barke e maɓɓe. Nene, mi wallon yimmo ɗon. Mi wallo on. Eh? Ɓandu ndun hay fii seeɗa jooni non. Yaaren doy nani. Doy Nene, doy. Doy. Nene yaaren doy nani. Haray musidɓe an julɓe wonɓe ndaarde Assistance Humanitaire d'Urgence, haray kadi min annditinan fayin tin kadi e ndo mbodo ko publie ɗen ko mbodo Nena Djiba ngo. Woodi holluɓe en kamɓe ɓe ko ɓe kawtal ɓe maɓɓe Fria ton ɗe. Ko cuuru mum no ɓe wonnoo ton, kono kun cuuru ɗo kadi kun gaynii no yanude, musidɓe an julɓe. Donc, hannde enen Assistance Humanitaire d'Urgence ƴettude Nena Djiba nattuɗen ɓe Fria. Hannde ɓe alaa ko ɓe waawata toolaade Fria, tawata ɓe woodi ka ɓe wona. Donc, haray ɗen torii jamaaji julɓe ɓen, ɗen fewti jamaaji julɓe wooɓe wallitaade Assistance Humanitaire d'Urgence ɓen, ɓay partenaire men ko waɗaaɓe barke muuɗum. Eɗen torii jamaa on fii Allah wooti annabiijo, kala waawuɗo feere muuɗum. Wallitagol en, heɓen ka héberger ɓe neniraa e meɗen, hara hiɗen hatonjini e muɗum. Ah, ni, voilà, hannde ɓe. Mais elle est jolie, hein? Oh, voilà. Elle est très belle. Elle est très belle, alhamdulillah. Amina ya Rabbi. Ah, ko urgence soodira, c'est ça aussi, ouais, c'est coûteux. Tout ça, sinon, on pouvait acheter moins cher que ça. Mais l'urgence est là. On va, fallait d'abord enlever les vêtements là, prendre soin de Néné, parce que, voilà, l'état qu'on l'a vu, elle était vraiment un peu, voilà, voilà. Mais, Allah wallu wallitiiɓe en, ɓe wallito en fof meɗen. Nene, ɓe wallito. Nani? Mais, alhamdulillah. Alhamdulillah, oui. Nene, o weltike. Acciden o robe mo. Inno gonno maakete ɗon. Nena Mariama Djiba. O yo Nene. O weltike, o laaɓi. Moƴƴa. Jooni ko manki o ko ñaametee on ka. Awa, nani mi laara kadi sonna on kotali ɗin nan. Alhamdulillah. Notre Néné est très jolie. Ah oui, Assistance Humanitaire d'Urgence, organisation qui est connue sur le plan international. Waouh, ça fait plaisir. Oh oui. Oh là là. Miɗen miiji nattugol ɓe Fria, mais malheureusement, ɓe holli men suudu maɓɓe ndu yanii ton. Donc, c'est très compliqué, haray piiji ɗi welaa fii musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon, meɗen weltanii julɓe Allah ɓe fof, surtout les personnes qui nous assistent là. Haray meɗen tori Allah, yo Allah newnan on, walliron men fii Allah wooti annabiijo. Amiina, ya Rabbi. Pour notre Néné, et surtout on va trouver un logement pour notre Néné chérie, haray ɗani e nder tuundi, haray ɓe yaha. Ngal ɓe luttitoragol ka yaasi, nda hino ɓe laɓira. Vraiment. Oh là là. Alhamdulillah. Nene doy. Ten. Ko maaku ɗon kon, on holluno en naane, men inno si ɗon nayi ɗon waɗi. Nene, e nder ko maaku ɗon kon naane, on holluno men, si ɓe tawi woni meɗen humpiti, ɗon humpiti numéroji ɓe wonduɗon e mooɗon ka mon ton, maa kadi ɗon men hari hay téléphone on alaa. Menen non Assistance Humanitaire d'Urgence jooni men wi'i, yo men ƴettu o téléphone ɗoo ɗe, men jonna on. Oɗo ko présidente amen on, Mariama Touré, soodani on o téléphone ɗoo. Men inni men jonna on o téléphone ɗoo, nani? Men ƴetta puce on, men watta nder ɗoo ɗe. Men jonna on. Hara mo noddi on, on waaway nootaade on tigi, waaway yewtude on tigi ka téléphone, nani? Teddungal e mooɗon, nani? Oɗo ko onon jeyi oɗo. Nani? Barka Allah. Amiina yaa Rabbi, nani? Ndaaren ɗum on, si Allah jaɓi. Ndaaren, waɗiren ɗum on, so ɗum on, nani? On va essayer de retrouver la puce. La puce a été déjà achetée. On va essayer de retrouver la puce. Si on ne retrouve pas la puce, on va acheter une autre puce. Mais désormais, Nena Mariama Djiba, elle a un téléphone, Alhamdoulillahi Rabbil Alamina, qui a été acheté par la présidente de l'ONG déjà. Alhamdoulillahi, miɗen weltanii jamaaji ɗin fof, miɗen weltanii partenaire ɓe ONG on fof. Merci à nos millions de partenaires qui sont en train de assister l'ONG à longueur de journée. On va marquer une petite pause, s'il vous plaît.